Okay. Wow! Wow! Yay! Yay! Hooray! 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 Oh, no, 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 no. Ooh, what's this? Aha! Wow! Okay. Come on! Hello, hello, hello! Wow! Hey, what happened? Help me! Somebody help me! Okay, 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 okay. Go! Go, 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 go! Wow! Wow! Thank you very much. Bye bye. Thank you very much. Okay. Bye. Bye bye. Wow! Aha! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh boy! Huh? Oh no! What? No way! Oh man! I want this. Oh, okay, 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 okay. 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저를 가지러 와. Oh, boy! Please follow me. Okay, let's go. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye-bye! Hooray! Hooray! Let's go! Ooh, what is that? Oh, boy! Oh, man! Ooh! Holy moly! Oh, boy! Yay! Let's go! Come on! Hey! Oh my gosh! Hey! Wow! Let's go! Come on! Aha! Yay! Come on! Okay, let's go. Oh, no! Huh? What the hell? Oh my gosh! Yes, yes! Aha! Hooray! Okay, let's go. Aha! Come on! Let's go! Hey! Ooh, what's it? Hey! Oh, boy! Ow! I need help! Oh. Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh, man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Woo! Oh, no! Oh, my gosh! No way! Oh, boy! Oh, no! Holy moly! Oh, man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh, boy! Oh my gosh! Aha! Woohoo! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Yahoo! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Aha! Let's go! What? Hey, you! Hey, you! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! No, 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 no! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yahoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Help! Oh, no! Okay, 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 okay. Go, go, go! What? No way! Oh no! Come on! Yoo-hoo! Go, go, go! What? What the hell? What the hell? Yay! Woo! Ooh, what's this? What? Hey, what happened? Oh, fuck! Oh, man! No, no, no! Wow! Oh my gosh! Oh, boy! Hey, you! Whoa! Okay. Ooh. Ooh. Let's go! Holy moly! Wow! Oh my gosh! Hooray! Oh my gosh! Come on! Oh boy! Let's go! What the hell? Oh, no! Oh my gosh! Holy moly! Oh! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Hooray! Let's go! Ow! I need help! Hey, you! Hey! Wow! No, no. Help! Help! Huh? What? Hooray! Come on! Hello? Go, go, go! Oh no! Help! Help! What's this? Aha! Yay! Come on! Here we go! Yoo-hoo! Hooray! Hooray! You. Come on! Aha! Hey, go, go! Hiya! Huh? Oh, no! No, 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 no! No! Hiya! Hey, let go, let go. 何？ Uh-oh! Holy moly! 何？ No, no, no! No, please! Hey! Woo! Oh, man! Hey, what happened? Oh my God! Come on! Wow! Come on, let's go! Come on! Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? No, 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 no. What? Hey, you! Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, no, no! Oh my God! Oh, no! Uh-oh! Okay. Uh-oh! Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh, no! Come on! Oh, man! Oh! What? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Hey! Let's go! Oh no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Come on! Come on! Wow! Oh, okay, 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 okay. What's this? Oh, no! Oh, man! Hooray! Oh! Hey! Huh? Hey, you! Oh, man! Oh, no! Oh, boy! Oh my gosh! Whoa! Aha! Wow! Come on! Aha! What the hell? Hey! What? Oh my gosh! Oh, man! Aha! Aha! Let's go! Come on! Woo! A few moments later. Hey, you! Huh? Hey! Hey, what happened? I need help! Aha! Wow! Oh my gosh! Yahoo! Hooray! Hooray! Hey! What? What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh no! What the hell? Oh. Let's go! Hey! Get out of here! Holy moly! Oh! What? No way! Hey! Aha! Oh, let's go! Come on! Hey! Hooray! Oh, no! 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 Oh, no! Here we go! Ooh. Oh, okay, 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 okay. What? Hooray! Hooray! Okay, let's go. Ooh. Yeah! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Yeehaw! Oh, boy! Aha! Okay, let's go! Aha! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Oh, no! What? No, no, no! Oh, no! Huh? Oh, no! Oh, man! Hey, what happened? Ayu, mari ko khayr, ayu, mari chawle khayr ba. Oh. Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Aha! Yeehaw! Aha! A few moments later. Hey, you! Wow! Thank you! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Bye-bye. Woohoo! Aha! Yay! Yoo-hoo! Okay, let's go. Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Huh? What the hell? Oh, man! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Aha! Hey! Oh no! Holy moly! Let's go! Come on! Oh boy! Hey! Wow! Let's go! Come on! Oh! Hooray! Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! What the hell? Oh no! Whoa! What? No way! Oh my gosh! Hey, what happened? What the hell? Oh no! Come on! Oh! Oh boy! Okay, let's go. What the hell? Oh no! Oh! Hey! Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's it? Yahoo! Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Yahoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! Ugh, what the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Oh my gosh! Oh? Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Okay. Oh. Aha! Oh no! Hey, you! Hey! Hey! Okay, okay. Everyone! What the hell? What? Ow! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Whoa! Aha! A few moments later. Hey! Oh! Okay. Aha! Come on! Woohoo! Holy moly! Yay! Holy moly! Come on! Let's go! Come on! Hey! Wow! Hey, you! Huh? Oh my gosh! Ooh, what's it? Hey! Oh my gosh! Oh! Oh my gosh! Oh no! Oh boy! Hey, what happened? Oh my gosh! Uh-oh! Aha! Come on! Let's go! Hey! Woo! Okay, let's go. Let's go! Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? No, no, no! No! Ouch! Oh no! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Woo, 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 woo! Woohoo! Yeehaw! Aha! Oh! Aha! Holy moly! Come on! Oh boy! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh boy! Wow! Oh! Aha! Come on! Yay! Let's go! Huh? What the hell? What? Oh no! Oh man! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Ooh! Oh boy! What? No way! Oh no! Aha! Come on! Aha! Let's go! Come on! Come on! Let's go! Hey! Oh my gosh! Hooray! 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 Oh. Huh? Oh no! Hey! Oh my gosh! Oh boy! Let's go! What? Hey! What? Oh no! Hey! Holy moly! Whoa! Let's go! Hoo-yah! Holy moly! What? Oh my gosh! Hey! What happened? Oh my gosh! What? Let's go! Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Oh. Ooh, what's it? What the hell? Aha! Come on! Hey, you! Let's go! Oh my gosh! Ooh! Come on! Oh my gosh!